Beli. Iye, apa itu, Kak? Ada lampu 10 watt ta sama kabel? Lampu sama kabel ada ji, Kak. Tunggu nah, Kak. Iye. Oh, bisa mi sekarang bayar pakai QRIS, Dek, di? Iya, bisa mi, Kak. Pakai QRIS ma pale. Tabe, Dek, di. Oh, iya, Kak. Sudah, mari pale, di. Makasih banyak. Iya, sama-sama, Kak. Tenri, Tenri, Tenri. Dah titip ki uang retribusi pajak kemarin tettanu? Oh, ada ji, Kak, tunggu. Pakai ini mo saja, Tenri, nah, QRIS. Ih, bisa mi bayar pajak pakai QRIS sekarang, di? Na saya mi, Tenri, kau tanya bisa kah? Oke deh. Ayo, Tenri. Makasih, Kak. Mari ki pakai QRIS. Mari ki pakai QRIS. Mari ki pakai QRIS. QRIS. Mari ki pakai QRIS. QRIS. Mari pakai QRIS. Mari ki pakai QRIS. Mari kita pakai QRIS. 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 Woi, parkir. Tidak ada uang kecilku, Pak. Bisa dipakai QRIS sekarang.